Бур ӝытэн! Студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. Шаерамы матысь дырлы ке но дос шедьтӥзы Украинаысь вуэм 572 муртъёс. Элькунысь миграция службаын верало, соос тросгес луозы. Толалтэ ини Тол Бабай куноосты Шарканысь резиденциезлэн юртаз пумиталоз. Та вакытлы корка липет улэ пыртэмын, азьланьтӥсько пушсэ лэсьтон ужъёс. Удмурт кырӟанъёс, эктонъёс, пӧртэм шудонъёс но вӧсям ӝук. Шутэтскон нуналъёсы Яр ёросысь Дизьмино гуртын Элькун Гербер ортчиз. Шаерамы матысь дырлы ке но дос шедьтӥзы Украинаысь вуэм 572 муртъёс. Элькунысь миграция службаын верало, соос тросгес луозы. Уго быдэс кунысь лыдпусэз басьтоно ке, Россие 400 сюрслэсь ятыр беженецъёс вуэмын ини. Алёна но Илья куинь комнатаем квартиразэс, ваньбурзэс куштоно луизы 2 арня талэсь азьло. Сьӧразы ноутбуксэс гинэ но ӧз басьтэ, кунгож вамен поттыны ӧй луысал. Бордазы ужкагазъёс, кӧня ке дӥсь но гитара. Сое 10 ар талэсь азьло Илья ӵапак Ижкарысь басьтӥз вал. Соку ик тодматскиз Ижкарын улӥсь семьяен. Украинаын шимес учыръёс бере ӵапак соос ӧтизы соосты Иже. Самойловъёс Донецк улосысь вуизы. Когда уже совсем близко, когда на Горловку начали подходить все эти вооружённые силы и начали там планировать авиаудары, и у нас начались такие слухи распространяться, допустим, там: «Вот сегодня готовится на Горловку авиаудар. Все директора школ дают распоряжение из управления культуры, бегом детей всех по домам». И такое начало учащаться, и все постоянно в таком напряжении находились, что находиться там просто стало психологически невозможно. Для нашей семьи это абсолютно вот за гранью понимания, как можно ненавидеть свой народ, и тем более убивать свой народ за то, что они говорят на русском языке, за то, что они почитают свою историю. И имеют своё мнение. И имеют своё мнение, да, на этот счёт. Мне это абсолютно непонятно. Я не хочу жить в такой стране. Самойловъёс огназы ӧвӧл. Туннэ миграция учётэ 572 мурт султэмын. Та лыдпус йылоз, шуо нерчиос. Солы луыса ик, Украинаысь вуэмъёсты нимысьтыз висъям нуналъёсы арня шоре но удмурт арняе пумитало. Миграция службалэн элькун управлениеныз кивалтӥсьлэн Сергей Ислентьевлэн верамезъя, та дыре ньыль муртлы беженец инлык удостоверение дасяло. Витез шаерамы кӧня ке дыр ӵоже улыны лэзись ужкагазъёс возьмало. Элькун кивалтэтын ӝутэмын луоз улон интыя юан но. Кылсярысь, Самойловъёс Украинае выльысь бергыскыны уг малпало. Соос кадь семьяос эшшо но луыны быгатозы. Пётр Пушкин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россиысь эмчиос туннэ Ижкаре форуме люкаськизы. Элькунамы Москваысь, Саратовысь, Новосибирскысь, Тюменьысь профессоръёс вуэмын. Соос акушерствоен но гинекологиен герӟаськем ужпумъёсты эскеро. Берло 10 аръёсты басьтоно ке, Россиын бадӟым вамышъёс лэсьтэмын нуны вордӥсь нылкышноосты быремлэсь утён ласянь. Азьвыл аръёсын сярысь сыӵе учыръёс куинь поллы кулэсмизы. Форумын вераськизы тазалыкез утён удысын кутӥськись выль амалъёс сярысь но. Таӵе ужрад эмчиослэсь быгатонлыкъёссэс ӝутыны кулэ. Сыӵе малпанзэ вераз тазалыкез утёнъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Чуршин. Кузебай Герд нимо гимназия выль дышетскисьёсты возьма. Гуртысь нылпиос тодон-валанъёссэс 26-тӥ инвожое 10 часын возьматыны быгатозы. Экзаменъёс тест но ваче кенешон, собеседование амалъя ортчозы. Кык направление: социально-экономическое направление, отын математикаез, обществознаниез учкиськомы, и гуманитарное направлениез, отын история, обществознание, иностранной кыл. Ӟуч кылэз ум учкиське, малы ке шуоно соос туэ ОГЭ сётӥзы ваньзы ведь. И одно ик учкиськом, собеседование ортчытӥськом удмурт кылъя. Со сяна, дышетӥсьёс нылпиослы портфолиозэс вайыны чекто. Экзаменъёс нунал ӵоже кыстӥськозы. Оглом выль дышетскон аре Кузебай Герд нимо гимназие тодон-валанъёссэс будэтыны 25 нылпиез басьтыны чакламын. Йӧскалык спорт амалъёсты азинтыны луонлык сётоно. Та пумысен воштон-ватсанъёс пыртэмын физической культура но спорт сярысь катэ. Соосын соглаш луэмзэ вераз Федерацилэн Кенешез но. Йӧскалык спорт амалъёс пырозы Россиысь реестре. Соосты азинтон оскемын луоз мерлыко огазеяськонъёслы. Но ужан понна огазеяськонлы басьтоно луоз аккредитация но нимысьтыз инлык, огазеяськон огъя Росси нимаськоз. Федерацилэн Кенешаз пусйизы: йӧскалык спорт амалъёсты быдэс кунын азинтоно. Катэ пыртэм воштон-ватсанъёс та арын бадӟым луонлыкъёс усьтозы. Вуоно спортсменъёсты дасяло Алнаш ёросын, отын спортлы сӥзем лагерь ужа. Пиналъёс дырзэс тэк уг быдто, нуналлы быдэ тренировкаосы ветло, тазалыксэс кыдато но шаерысьтымы дышетскисьёс пон радъяськись гужем спорт шудонъёслы дасясько. Соос туэ Дэри ёросын ортчозы. Алнашъёслэн бадӟым осконзы капчи атлетикалы, баскетболлы но волейболлы. Нуналлы быдэ Инна Константинова ог дасо иськем пала бызьылыны кулэ. Нырысетӥ инты капчи уг сётӥськы, соин ылаш умой валаз кылем арын, Пичи Пургаын ӵошатсконъёсы пыриськыса. Соку нырысетӥосыз пӧлын Инна ӧй вал, туэ малпанъёсыз бадӟымесь: вормонэн берытскыны но спортъя дышетсконние пырыны. Турттӥсько девятый бере спортэн заниматься кариськыны, спортъя поступить карыны, спортфакъя яке мар ке мукетэ сыӵе. Соин тужгес но турттӥсько спортэн заниматься. Нылпиослы спортэз яратон алнашъёс пичи дырысен ик пыӵатыны тыршо. Спортъя лагерьёс гужемлы быдэ радъясько. Шутэтскон сяна, бадӟым саклык татын тренировкаослы висъяське. Школаын дышетскисьёс волейболэн, баскетболэн, теннисэн, капчи атлетикаен, футболэн выро. Тыршыса ужамзылэн нырысетӥ емышъёсыз но вань ини. Алнашысь спортсменъёс элькунамы кужмоосыз пӧлын. Милям туэ финалэ потӥзы баскетболисткаосмы, нылъёс, пиос, волейболистъёс, нылъёс, волейболистъёс, волейболисткаос и лёгкая атлетика. Ну, соиз уже без отбора пото. А игровые виды пото через отбор. Финалэ шуро куать командаос 25 район пӧлысь. Али лагерьын гужем шудонъёслы дасяськон мынэ. Бадӟым классъёсын дышетскись нылпиослэсь тужгес покчиосыз но бере уг кылё. Вуоно спортсменъёс футболэн шудо, тупез ӵыжаны дышетско. Самой пичильтыкъёсын, нылпи садэз быдтэм нылпиосын. Туэ соос первый классэ мынозы тани. Вот. Соосын дышетскиськом, футбол шудо, туп ярато, тупен шудэмзы потэ туж. Вот. Ещё тани пионербол шудӥськом волейбольной площадкаын отын. Спортэн эшъяськон улонын но, дышетсконын но юрттэ, верало тренеръёс. Соин ик толэзьлы быдэ нылпиос пӧлын пӧртэм ӵошатсконъёс радъяло, тодмо спортсменъёсын пумиськонъёс ортчыто. Александр Бекузин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно сезонын Тол Бабай куноосыз Шарканысь резиденциезлэн юртаз пумиталоз ни. Та вакытэ корка липет улэ пыртэмын, азьланьтӥсько пушсэ лэсьтон ужъёс. Резиденцие ӝутэмъёсын улонэ пыӵаны кулэ мукет ӵектосъёс но. Тол Бабайлэн резиденциез нырысь Титовоын интыяськемын вал, но кылем сезонын сое Шарканэ воштӥзы, Выль арлы усадьбаез усьтӥськиз. Калыкмы вот тросгес луиз, соин ик вот малпам, что татчы, Шаркан котыре, вот лэсьтоно, та местаез адӟим тани. Сояз арын но бен татын милям вал ини вот представлениос, сояз арын вот сценамы гинэ вал. Нош туэ выль вот сезонлы, шуом озьы, усьтӥськоз ини вот коркаез вот Тол Бабайлэн. Иван Фролов корка лэсьтон бордын тулысысен тырше ни. Чакла, ужъёс дыраз йылпумъяськыны кулэ. Ужаськом внутренняя отделка котырен, вагонкаен обшить этӥськом. Ну, трос ужмы ӧз ни кыльы. В основном ваньмыз ужез лэсьтэмын ини. Скоро полэз лэсьтыны кутском ини. Тол Бабайлэсь корказэ пуктонэн гинэ резиденциын ужъёс уз йылпумъяське. Татчы лыктэмъёслы луоз кытын пӧсь чаен шунтӥськыны но мукет сиён-юонъёсын кунояськыны. Проектъя интыос кафеослы висъяськозы. Со сяна, ял карыны но спортэн вырыны трос луонлыкъёс кылдытӥськозы, улонэ соос пумен пыӵатӥськозы. Вань желание татын же так гурезь шудыны на ай но, собере слаломной трасса лэсьтыны, усьтыны, кроме тюбинговой. Нош Тол Бабай сярысь ке, со толалтэез витьыса уг пукы. Та вакытэ сое интыысьтыз шедьтыны уг луы. Пиналъёс понна гужем «Выжыкыл сюрес» нимо ӵектосэз улонэ пыӵа. Татьяна Трофимова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Кизили» нылпи журнал «Многоликая Россия» вожвылъяськонын пусъемын. Со пиналъёслы тодон-валан сётӥсь газет-журналъёс номинациын кыкетӥ инты басьтӥз. Нырысетӥ луиз Башкортостанысь газет. Мукет номинацие вормисьёс со Дагестанысь, Нижний Новгородысь но Марий Элысь. Конкурсэ вуэм ог 700 ужъёс, соос пӧлын милям но вал. Ми журнал лэзимы, кыкетӥ интые потӥм. Тужгес но бадӟым приз соослэн машина, машина басьтӥз Башкириысь «Гигель» газетысь коллектив, а милемлы тани диплом сётӥзы, планшетный компьютер тоже. Туж умой радъям вал ужрад, пусъён гинэ ӧвӧл, отын вал кенешон но, лыктэм вал Москваысь но тодмо, шуом, журналистъёс. Сюсьтылъёс ӝуатскизы шаерысь синпелетъёс дорын Быдӟым тыл ож кутскон дыре, 4 часын ӵукна. Ижкарысь ялан ӝуась тыл доры но вуиз туж трос калык. 22-тӥ инвожое 4 часын ӵукна сюсьтыл ӝуатон Ижкарын улӥсь тросэз семьяос понна сямлы пӧрмиз ни. Туэ шоркар борды тӥськизы шаерысь ёрос центръёс но городъёс. Косӥсез ӧвӧл, ваньмыз мылкыд каремъя, пусъё лыктэмъёс. Та туж ичиез, мар лэсьтыны быгатӥськом асьмеос, али улӥсьёс, ож лудэ кылемъёс, Вормон нуналэз ваемъёс понна. Вазь ӵукна Ижкарысь ялан ӝуась тыл дорын чузъяськизы тодэ ваёнъёс, сюлэмез бугыртӥсь но синкылиосыз поттӥсь кылбуръёс. Удмурт кырӟанъёс, эктонъёс, пӧртэм шудонъёс но вӧсям ӝук. Шутэтскон нуналъёсы Яр ёросысь Дизьмино гуртын элькун Гербер ортчиз. Отчы шаерысьтымы но бускель улосъёсысь кӧня ке сюрс куноос люкаськизы. Тулыс бусы ужъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Гербер шулдыръяськон одӥг арнялы ӝегаз ке но, Яр ёросысь Дизьмино гуртэ калык трос люкаськиз. Куноосты яръёс удмурт кырӟанъёсын но эктонъёсын пумитазы. Туж шумпотыса, гажаса пумитамы вань куноосмес. Туж трос площадкаос, малпасько, котькудӥз туннэ аслыз шедьтоз инты, кытын шулдыръяськыны, мылкыдыз туж капчи луоз, но Ярез туж кема малпалозы шуса малпасько. Ми туннэ туж капчи мылкыдын лыктӥм, Яръёсын, Карелиын ӵош асьмемыз возьматӥм вал удмурт сяммес. И соос доры куное лыктӥм, но ми татын туэ Гербер сюанлы пе сӥземын, ми сюан ярашон гуръёсмес кырӟаськомы туэ татын. Ваньзэ калыкез учкыны. Шудыны но, кырӟаны но лыктӥмы. Гербер туэ зэмзэ но шудонъёсын но ӵошатсконъёсын узыр вал. Воргоронъёс кужымзэс «Батыр шоу» ужрадын мертазы. Егит артистъёс понна куарагур площадка радъямын вал. Быдэс элькунысьтымы кибашлыос усточикарын ужъёссэс возьматӥзы. Нырысьсэ Герберын кыктоос пӧлын ӵошатскон ортчиз. Соос Яр ёросын 60 пала люкасько. У мамули 10 рук, хоть и с нами тяжко, все завидуют вокруг, у неё двойняшки. Та покчиос Ярысь, Влада но Лада. Ӵошатсконлы кема дыр ӵоже быдэс семьяенызы дасяськизы. Это подарок, как говорится, вообще для нас. Делают всё, и поют, и танцуют, радуют во всём. А сын маленько начинает заниматься спортом. Гурт удысын ужасьёслэн валтӥсь праздниказы элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв но пыриськиз. Со тулыс бусы ужъёслы йылпумъянъёс лэсьтӥз. Пусйиз гурт удысысь тужгес но усто тыршисьёсты. Одӥгез соос пӧлысь Анатолий Казаков, Дэри ёросысь тракторист-машинист. 73-го года ужасько ни бере тракторын, некытчы но дышетскыны ӧй мыны, вот огъя, значит, яраз, ну, техникаез яратыны кулэ. Техникаез яратӥд ке, уж мынэ со. А так себегес ужамед потӥз ке, так со, конечно, техника но сӧриське, тӥяське. Ужан но сэре мылкыды луэ ни, тӥяське. Гербер удалтӥз, шулдыръяськон вань удмуртъёсты огазеяны быгатӥз. Тӥни та праздникъёс одно ик котьку но луозы асьме Удмурт Элькунамы, малы ке шуоно, удмурт калык понна со кызьы туж кулэ сыӵе площадка, кытын пӧртэм-пӧртэм ёросъёсысь, каръёсысь адямиос люкаськозы и вераськозы, кызьы соос уло, мар соослэн вылез вань. Ну, кыӵе ке но, может быть, планъёс азьланяз соослэн ӵош луозы. Йылпумъяськиз Гербер егитъёслы шулдыръяськон ӝытэн. Нош вуоно арын Удмурт Элькун шулдыръяськонэз Кез ёрос пумиталоз. Пётр Пушкин, Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Выльысь пумиськом котьку сямен ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.